ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، والزموا حق التقوى، والزموا عروة الإسلام الوثقى، فتقوى الله خير زاد يبلغكم إلى ربكم. En yetti Allahu azza wa jal, en ɗo tora mo walla en haa yaakeeji men, o yaafana en zunuubaaji men, o handita en. En ɗo tora Allahu azza wa jal reena men sarru nafsu men e kalluɗe kuuɗe men. Mo Allah handiti walaa majjinoowo, Allah handita en. Mo Allah majjini walaa handitoowo, Allah reena en bee majjineego. En ɗo seedi walaa deweteeɗo bee goonga sinaa Allahu azza wa jalla, o gooto, walaa kawtiɗɗa haa dewal maako. Kanko laamu woodani, kanko yettoore woodani, o timma-baawɗeejo dow kala ko ɗumeejum. En ɗo seedi annabiijo men Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ɗum jiyaaɗo maako, ɗum nelaaɗo maako. Allah salatu dow annabiijo Muhammad e dow aalu'en maako e sahaabo'en maako e tokkiiɓe laawol annabiijo bee mbooɗeenga haa nder darngal. Ɓaawo ɗum, ɓurduɗum saahugo bolle pat ɗum bolle Allah. Kanda ɓurduka ɗum kanda annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ko ɓuri hallugo ɓii Aadamaajo rewirta Allah, o rewira Allah bee bid'a. Kala huunde fuɗɗaande haa diina pat innde maare ɗum bid'a, kala bid'a pat boo ɗum majjere, kala majjere pat yahran yiite, wal iyazu billah. Jiyaaɓe Allah, hule Allahu azza wa jalla bana no haani Allah may hulirte. Lisme Islaama, hulugo Allahu azza wa jalla kanjum ɓurɗum jooɓaare ɓii Aadamaajo yahrata laahira. Jiyaaɓe Allah, Allah shar'ani men, Allah shar'ani ummaatoore Islaama ɗo juulde ɗiɗi. Bee maana wakkatiiji ɗiɗi juulɓe hawra seya, ɓe seya, ɓe holta limse booɗɗe, ɓe nyaama nyaamdu woondu, ɓe yillotira, ɓe holla seyo maɓɓe. Allah wi'i: "Li kulli ummatin ja'alna mansaka." Kala ummaatoore pat min waɗani ɗum wakkati ɓe watta juulde. Ibnu Jarir filli bee haa tafsiir maako an Ibni Abbas, qala mansakan ay iidan. Ko wi'etee mansakan ɗo baygo ɗum juulde on. Deerɗiraaɓe, juulde layha bee juulde suumaye, ɗum ɗo laata ɓaawo ruknu nder ruknuuji Islaama. Juulde layha ma ɗo wara ɓaawo dewal hijjoore. Juulde suumaye boo ɗo wara ɓaawo dewal suumaye. Anas ibn Malik radiyallahu an qala: qadima Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-Madina wa lahum yawmani yal'abuna fihima. Qala sallallahu alaihi wasallam: "Ma hadhani al-yawman?" Qalu: "Kunna nal'abu fihima fil jahiliya." Qala: "Qad abdalakumullahu khayran minhuma yawm al-adha wa yawm al-fitri." Annabi sallallahu alaihi wasallam yaake o warti Madina, o tawi ɓe ɗo won nyalɗe feere ɓe hawrata ɓe fija, ɓe ɗo man nyalɗe ɓe fijata. Annabiijo wi'i ɓe ɗume nyalɗe on suklorta bee maaje on fija ɗo? Ɓe wi'i min ɗo fija ɗum daga jaahiliya. Waato daga Islaama waray banni min fijata, min fijata nyalɗe man, min wi'a ɗum juulde amin. Annabiijo wi'i ɓe kay, Allah sanjiri mon nyalɗe ɗiɗo bee nyalɗe ko ɓurata ɗe daraja. Nyande juulde layha bee nyalɗe suumaye. Juulde layha ɗo Allah waɗi ɗum nyande sappoore haa juulde Zilhijja, ɓaawo ɓiɓɓe Aadama dari haa Arafa, ruknol hijjoore je ɓuri mawnugo. Allah shar'i haa nyalawmaare ɗo kuuɗe tilimɗe masin, kuuɗe booɗɗe ko ɓii Aadamaajo ɓaditirta Allahu azza wa jal. Allah inni yande juulde ɗo yawmul hajjil akbar, ɗum nyalawmaare hijjoore mawnde. Ngam ɓurna kuuɗe hijju pat ɗo waɗee haa nyalawmaare ɗo. Allahu azza wa jalla bee hikma maako, bee anndal maako, bee baawɗe maako, o shar'ani men kuuɗe booɗɗe, saalihiije, ko watta en ɓaditira Allahu azza wa jal. Allah may ƴewni men en fuu meeɗen haa wargu ko Allah may ɗaɓɓitiri men en waɗa haa nyalawmaaje ɗo, e haa nyalawmaaje luttuɗe pat. Allah wi'i: "Fastabiqul khairat. Ila Allahi marji'ukum jami'an." Waɗee daɗo-daɗo haa wargo khayru. Waato haa wargo khayru ɗo, daɗo-daɗo haa maajum. Allah wi'i on fuu mooɗon on lortanan Allahu azza wa jal. Deerɗiraaɓe, yande Arafa keenya ɗo, ɗum juulde on haa yimɓe wonɓe haa hijjoore. Ɓe hawra haa ton, ɓe yankinana Allahu azza wa jal. E non boo ɗum nyalawmaare tilimnde haa men, yimɓe suuma nde, tora Allahu azza wa jal, ɗuɗɗina dewe haa nyalawmaare may. Ɓii Aadamaajo to o tawaaka haa yande Arafa, haa ton may, o wonda bee ko Islaama ɗaɓɓiti mo wona yande Arafa, o suuma haa ɗo. Annabi sallallahu alaihi wasallam shar'ani men suumugo nyalawmaare may, Allah fooni ɓe jo suumi. Ngam nyalawmaare bee tilmeeɗam maare, nde yaafanan ɓii Aadamaajo zunuuba saaliiɗo bee zunuuba je warata. Ɓaditirgo Allahu azza wa jalla bee hijjugo. Ɗo boo ɗum shar'anaama, himɓe wonɓe haa ton may ɓe layhan, himɓe haa ɗo layhan. Dammuɗe hayru, deerɗaaɓe, ɗe ɗuuɗɗe masin, ɗe koyɗe masin. Laabi hayru ɗo, ɗum ɗo feesi. Ngam ɗume? Ngam ɓii Aadamaajo juulɗo ɗo, o ɗuɗɗina dewe maako haa ngeendam maako je, o waɗana ngeendam maako je timmataa, ngeendam laahira. Kanjum ɓii Aadamaajo tum o tora Allah foona mo kanko ɗo waɗa kuuɗe tilimɗe haa wakkatiije tilimɗe. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Deerɗaaɓe juulɓe, juulde ɗo nder alaamaaji Islaama mawɗe. Juulde ɗo ɗo mari maanaaji tilimɗi, maapinndiiji. Ɗo mari hikmaaji booɗɗi. Aran maajum ni, deerɗiraaɓe, ko en faamata juulde ɗo, tawhidullahi bil ibada. Ɓii Aadamaajo taata o rewa ko luuti Allahu azza wa jalla tan. Kala dewal maako pat Allah tan o waɗata. O tora Allah feere mum, o hula Allah feere mum, o tammora Allah feere mum, o ɗaɓɓitira Allah walliinde feere mum, o tora Allah tan reena mo, o tuuga dow Allahu azza wa jal, o solana ko woni haa Allahu azza wa jal, o hula Allah feere mum, o hirsa ngam Allah, o waɗa coggoyere maako ngam Allah. Ɗo pat ɗo nder dewe ɓii Aadamaajo doole waɗa ɗe. Ɗo on woni asli Islaama, deerɗaaɓe. Haa to non shari'a pat warata maha, ɓii Aadamaajo ɗo mara la ilaha illallah. Kanjum ɓii Aadamaajo, to himi o wi'an masalan tum haa juule maako pat, o wi'an ɗum haa farilla nde 17 o wi'ata, accu naafilaaje maako, o wi'an: "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Ɗo on maana la ilaha illallah, Allah man tan min rewata, e Allah man tan min ɗaɓɓitirta walliinde. Deerɗaaɓe, en ɗo jannga ɗo haa juule men. Ko ndeye pat ɓii Aadamaajo sey waatana aaya ɗo ko ka yiɗi wiigo. Tawhiidi ɗo ɗum huunde maapinndiire. Kanjum nastita ɓii Aadamaajo aljanna. To ɓii Aadamaajo yeebi tawhiidi maako, kuugal maako ngal waɗi pat nafataa mo, to maayi o nastan jahannama, wal iyazu billah. Nde laati banni kam, deerɗiraawo juulɗo, jogutu la ilaha illallah haa ngeendam ma. Kanjum ɗum haqqe Allah on dow ma. Ɗum alkawal on Allah may hoosi dow ɓiɓɓe Aadama haa alamul arwah. Qur'an wari tabbitini ɗum, tabbitini ɓiɓɓe Aadama sey rewa Allah feere mum. Allah mawni shani la ilaha illallah. Walaa suura nder Qur'an sinaa ɗo umra yimɓe tawhiid. Imma wolwa dow nassi, malla boo sappa, malla boo lisbitina yimɓe, malla boo cemen mbarjaari yimɓe mari tawhiidi laamɗi, malla boo cemen jangata ɓe walaa tawhiidi laamɗi. Koo moye hebbini haqqe Allah, Allah hebbinan mo ina maako. Muaz ibn Jabal fili hadiis, o wi Annabi sallallahu alaihi wasallam qal: "Haqqullahi alal ibadi an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Wa haqqul ibadi ala Allah an la yu'azziba man la yushriku bihi shay'a." Wal hadisu fil Bukhari. Annabiijo wi, haqqe Allah dow jiyaaɓe ɗo, ko Allah may ɗaɓɓitira mon haqqe maako, doole sey en waɗa ɗo, ɓe rewa Allah may feere maako, taata ɓe waɗa mo shirku bee ko no famɗiri pat. Yimɓe may rewa Allah, taata hawrana Allah bee shirku no famɗiri pat. Ɗon woni haqqe Allah dow men. Enen boo haqqe men dow Allah boo, to en waɗi banni may, en walaa shirku, no Allah may boo haqqe men dow maako, an la yu'azziba man la yushriku bihi shay'a. Allah may boo yangitataa koo moye waɗanaay mo shirku no famɗiri pat. Deerɗiraaɓe, ɗiɗaɓol haa maanaaji juulde, faamugo en wi'i la ilaha illallah, en faama fahin maana shahadatu anna Muhammadan Rasulullah. Wi'go men Muhammad ɗum jiyaaɗo Allah, ɗum nelaaɗo Allah ɗo, en ɗo wolwa ɗum haa seetinaango men, e haa darnaango men, e haa attahiyaatuuji men. Maana la ilaha illallah en yecci maana may. Taata goɗɗo ɗo ko lutti Allahu azza wa jal. Maana Muhammad Rasulullah, en ɗowtana umrooji annabiijo, en dayta kaale maako, en goongɗina kala ko o yecci men pat, en rewira Allah bee ko waddi, en yiɗa mo boo, en darjiɗina mo. Ngam Allah wi: "Qul atiu llaha wa atiu rasul." Wi'u ɗowtanee Allah, e ɗowtanee Nelaaɗo. Tataɓol may, deerɗiraaɓe, ɗo nder hikmaaji juulde, bee bote may maapindijum, juulɓe ɓe wara ɓe hawra ɓe fuu maɓɓe, ɓe ɗo laaɓi, ɓe ɗo uura, ɓe ɗo fawni, ɓe ɗo seyi, ngam haa ɓe wara ɓe hawra nokkuure, ɓe heɓa barka do'aaji. Ɓe heɓa khayruuji je jippata dow maɓɓe. Kanjum on Annabi sallallahu alaihi wasallam hadiiseeji maako sahiihi, o wi debbo koo ɗo mari, naa o juulan fuu, o wara sallikeere, o yalɗina ngam o heɓa do'aaji juulɓe. Deerɗiraaɓe, e ngam en ɗon haa ɗon, en ɗon haa les ɗowdi hinnuye Allahu azza wa jal. Enen boo en ɗo wangi, en wurti, en acci ci'e men, en wari haa nokkuure ɗo, wakkatiire ɗo, ngam ɗowtango Allahu azza wa jal, ngam Allah may enɗa men. En ɗo holla en ɗo mari haaje Allah may enɗa men, wonda bee men. E nonnon boo ngam Allah may hokka men khayruuji je en tammata. Ngam khayruuji Allah ɗo, goɗɗo fotaay lima, goɗɗo fotaay heta ɗum. Deerɗiraaɓe, ɗo on wiyetee Islaam. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Deerɗiraaɓe juulɓe, ɗo nder hikmaaji juulde, bee botaaji juulde mawɗum, at-tawasul bainal muslimin. Juulɓe ɗo ɓe enɗootira, ɓe sonootira, hannde ɗo ɓe yillootira, ɓe yeɗootira layhaaji maɓɓe, ɓe waɗa nyaamduuji, ɓe wi'a wayne war nyaamu haa ɗo, koo moy ƴewna wayne war en nyaama, war en nyaama, war en nyaama. Deerɗiraaɓe, ɓerɗe ɓadootira. Yiite, mone, bee ngayngu, bee nganyandi ɗo itta haa ɓerɗe men. Islaama nde waawi mofta men banni kam haa nokkuure woore, en wara en juula, nde kam Islaama waawi hawra men dow kalimal goonga. Ngam goonga ɗo ɗum huunde gootel, senndirtaa hakkunde ɓerɗe himɓe. To a yimɓe wari luuri ni, ɓe narrataa ni, kamɓe juulɓe ni, anndutu kuuje duniya nasti haa ton, malla boo giɗa e nafsu nasti haa ton. Deerɗiraaɓe, enɗootirgo e wallootirgo ɗo ɗum sifa muumini'en. Haa deydey ko wonta hakkunde maɓɓe. Hadiis wari haa Bukhari bee Muslim: "Masalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim masalul jasadil wahid, iza shtaka minhu udwun tada'a lahu sa'irul jasadi bis sahari wal humma." Annabiijo, juulɓe no ɓe wonata haa yiɗotirgo maɓɓe, bee enɗotirgo maɓɓe, ɓe ɗon bana ɓanndu wooru. To ni tergal haa ɓanndu ɗo naawi ni, ɓanndu pat waala ɗaanataa, waala ottugo. Deerɗiraaɓe, yiɗotirgo hakkunde juulɓe ɗo, ɗum huunde maapindiire. Islaama ɗo mari haaje en enɗotira, en yiɗotira. Wari hadiis Abi Hurayra, Annabi sallallahu alaihi wasallam wi: "La tadkhuluna al-jannata hatta tu'minu, la tadkhulu al-jannata hatta tu'minu, wa la tu'minu hatta tahabbu. Awala adullukum ala shay'in iza fa'altumuhu tahababtum, afshus salama bainakum." Annabiijo, on nastataa aljanna sey to on nuɗɗini. Ni kam asli ko nastinta ɓe aljanna iimaanaaku. On nuɗɗintaa boo sey to on yiɗotiri. Walaa nata juulɗo ɗo yiɗanaay juulɗo deerɗiiko khayru. O wayana mo khayru waɗataako. Annabiijo, on yiɗaa mi holla mon huunde to on waɗi, Allah waɗan yiide caka mon na? Afshus salama bainakum. Jannjee silminaago caka mon. To a waɗi assalamu alaikum wa rahmatullah, laa o wadda wolde feere a takka. O boo assalamu alaikum wa rahmatullah, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hatta wari haa sunna, koo a nasti suudu maa walaa mo ɗon ton, a wi'a assalamu alaikum wa rahmatullah. Deerɗiraaɓe, nde laati banni kam, koo moye haɓda jaala nafsu mum. O haɓda ɓernde maako ɗo laata laamnde, hisnde. Taata nganyaandi wona haa ton, taata halleende wona haa ton, taata shirku wona haa ton. Bee may ɓii Aadamaajo heɓirta neema duniya bee laahira. Bee may ɓii Aadamaajo Allah hokkirta mo fofturu duniya bee laahira. Bee may Allah yirta ɓii Aadamaajo duniya maako bee laahira maako. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Jeyaaɓe Allah, ɗon nder kempeeji juulde e boteeji juulde, wanginango yimɓe shari'a Islaama e waɗugo Islaama ɗo haa kala yimɓe mofti pat yeccu ɓe ko woni Islaama. Ɗo on Islama ɗaɓɓitir men. Banni Annabi sallallahu alaihi wasallam tum o khutban ɓe asal dikkere ɗo. O khutban ɓe, o yecca ɓe ko woni Islama. Kaza ɗo Islama, kaza bo nafan mon, kaza bo torran mon, ko wi'ete Islama. Haani banni khutbaaji men wonata, taata khutbaaji warta ɗum khutbaaji politique, khutbaaji kaza kaza, ɗo naa Islama. Islama jaɓanta men non. Deerɗiraaɓe, Annabi sallallahu alaihi wasallama to himɓe mofti pat o yecca ɓe Islama haa jumɓaare, haa sallikere ko waɗi, ngam himɓe hoosa ɗum haa hunduko maako. Ɗum yi'a mo, ɗum nana ko o wi'ata, hoosa ɗum. Himɓe wara ɓaawo jaɓa, o jaɓa yaara haa oya, o jaɓa yaara oya, o yaarana oya. Ɓe jannga ɗum, ɓe faama ɗum, be ma Islama tabitirta ɓerɗe himɓe. Islama may reene, ɗuuɗɗum, famarɓe anda Islama, mawɓe anda Islama, gorko anda Islama, debbo anda Islama. Deerɗiraaɓe, khutba juulde ɗo, Annabiijo sari ɗum, ɗum ɗon mahi dow kiitaaji Islama tan. Deerɗiraaɓe juulɓe, to en laari juulde layha, ɗum ɗon yaada be tariha Islama tedduka. Daga Annabi Ibrahima alayhi salam, haa yotti Annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah may umri Annabi tokka Annabi Ibrahim. Allahu yaqul: "Summa awhayna ilayka an ittabi millata Ibrahima hanifan wa ma kana minal mushrikin." Allah wi: min wahyani ma an Annabiijo, a tokka diina Annabi Ibrahima. Annabi Ibrahima ɗo diina maako ɓoosiika, o laataay nder waɗanɓe Allah shirku. Shari'a Annabi sallallahu alaihi wasallama, nde wari go nasti shari'aaji artinooɗi pat. Walaa diina Allah jaɓanta ɓii Aadamaajo hande ɗo o rewira Allah, o nasta aljanna, ko luuti Islama. Walaa diina hande haa dow leddi ɗo ɓii Aadamaajo rewirta Allah, o nasta aljanna, sey to o tokki Islama, bana no Annabiijo acciri ka nyande may, kanka kam tan nasta aljanna. Allah wi: "Man yabtaghi ghayral islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin." Allah wi ko moy ɗaɓɓiti diina feere ko luuti diina Islama, o wi o rewiran Allah haa o nasta aljanna, diina Islama ko Allah wi be ko Annabiijo wi, falan yuqbala minhu, Allah jaɓantaa mo diwal may sam sam haa duniya. Wa huwa fil akhirati minal khasirin. E haa laahira bo, o ɗon nder himɓe rusɓooɓe nastooɓe yiite, wal iyazu billah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yaqul: "Wallazi nafsi biyadi, la yasma'u bi yahudiyyun wala nasraniyyun, summa la yu'minu bi illa dakhala an-nar." Annabiijo o hunorake mo nafsu maako woni haa juuɗe mum, kanko wi'ete Allah. Walaa yahuudaajo mo tokki diina Yahuuda nanata mo, kanko Annabiijo, nanata diina maako ɗo, malla bo goɗɗo tokki diina Nasaara nanata diina maako ɗo, nden o ɗum ko Allah may neliri Annabiijo, sinaa o nasti yiite. Ɓii Aadamaajo, sey a anda Allah hokki ma diina tilimka, diina Islama. Yettu Allah be maajum. Andu to walaa ko Allah waɗanta ma ɓaawo waɗi ma a ɓii Aadamaajo ɗo bana hokki ma Islama ɗo. Yettu Allah be maajum. Aynu Islama may wona haa ma. Hoosu Islama yaara ɓikkon ma, e haa zuriya ma, toru Allah tabitina mo dow Islama may. Deerɗiraaɓe, enen ɗo en roni ndongu tilimngu. En roni Annabi Ibrahima alayhi salam, en roni Annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam be ɗume? Haa deydey ko laarani haala, ko laarani ko en watta hande juulde layha. Ngam Allah sarani men hande ɗo, ko moye mari baawɗe layhugo sey o layha, o gorko ko o debbo, o ɓaŋi ko o ɓaŋaay. Deerɗiraaɓe, Allah umri Annabi Ibrahima alayhi salam, jarribi mo haa laara mo, haa larnda mo. Wi mo hirsu ɓinngel ma Ismail. Andi haa o nayi o waɗi ɓinngel. O waɗi ɓinngel bo, ndaa ngel mawnitita kam Allah wi mo hirsu mo. Subhanallah. Andi goɗɗo mo danyi ɓinngel kam haa o nayi kam andi daraja maagel yottata. Amma Allah haa laara o ɗowtanan Allah na o ɗowtantaa Allah. Annabi Ibrahima ɗowtani Allah. O wari o yecci ɓinngel maako. Ɓinngel maako: Allah on umri ma hirsa mi na? O wi ee. O wi mo: bisimilla nden kam. Ɗo ɗo haa holla men darseere mapindiire, no baaba wonirta be ɓinngel. Ɓinngel sey ɗowtana saaro'en maako, sey to ɓe umri mo yeddugo Allahu azza wa jalla tan o ɗowtantaa ɓe. E non bo baaba bo, taata umra ɓikkon ko waawataa. Deerɗiraaɓe, doole sey a umra ɓikkon ma Islam. Nde Allah tabitini o hirsan ɓinngel maako, haa jarriboore Allah ɗo, kanjum kam o na jahannamaare. O hoosi laɓi, o tiiti o hirsa ɓinngel. Allah waddani mo jawdiri, malaa'ika noddi mo: kay, taata hirsu ɓinngel ma, hirsu jawdiri mbaala. Deerɗiraaɓe, nde waɗa ngam nde innoore mapindiire ɗo, ngam holla men ɗowtango Allah no wonirta haa ɓiɓɓe Aadama, ɗowtango Allah no wonirta haa ɓiɓɓe Aadama. Ngam laaru anniya maako no saatiri. Laaru ɓinngel maako no ɗowtaniri mo. Hollata ma ɓiɓɓe Aadama kam ko Allah umri ɓe kam, ko ɗum naawan ɓernde maɓɓe, ko ɓe faamataa hikma may, ɓe ɗowtanan Allah tan. Deerɗiraaɓe, layhaari ɗo huunde tilimde masin. Himɓe haa men ɓurna pat, to ɓe ɓaŋaay ɓe layhataa. Ɓe wi'a ma kay, kanko o ɓaŋaay, o waɗaay saare, o layhataa, sey to waɗi saare. Ɗo ɗo luuti sariya Islama. To a ɗon mari baawɗe layhugo ni ɗume, a layhoowo. To a waɗaay bo mbarjaari yurdaɗi ma. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Allahu akbar, Allahu akbar, wa lillahil hamd. Jiyaaɓe Allah, huunde ko tilmi ɓaawo ko wolwata, as-salatu as-sala, juulde, juulde. Fa inna imadul Islam. Annabiijo nde waɗi maaygo o wi'a ɓe as-salatu as-sala, juulde, juulde. Ayne juulde, ayne juulde. Deerɗiraaɓe, hande warti juulɓe ɓe juula yaake fottini ɓe, ɓe juula fottini ɓe. To ɓe ɗon mari opérationji maɓɓe haa bankeeji maɓɓe, malla bo kuuɗe maɓɓe, malla bo kuuɗe goɗɗe feere, ɓe juulataa. Sey ɓe wi'a juulde kam dadataa juulɗo, nde a juuli pat Allah jaɓan. Juulde dadan juulɗo. Allah hecci yaake juuleteeɗe sey a juula. E non bo haa yaake juuleteeɗe sey a juula haa ton. Deerɗiraaɓe, Islama ɗo waddi juulde ɗo ngam ɗum daŋraŋal Islama. Islama to goɗɗo juula ɗo, juulde may haɗan mo geddi pat be masiibooji. Juulde ɗo kanjum alkawal hakkunde jeyaaɗo be Jawmiraawo maako. Ko moye reeni juulde ɗo, o reeni diina Allah. E ko moye yeebi juulde bo, o yeeban ko lutti juulde. Kanjum Allah aartata ƴamgo ɓii Aadamaajo nde darngal. To ni juulde jaɓaama haa darngal, kuuɗe maako pat jaɓaama, Allah fowdu en. To ni juulde goɗɗo salaama, nde salaama, ɓe yerɓiti nde, kuuɗe maako pat jaɓaaka, Allah reenu en. Ko tokkata deerɗiraaɓe, az-zaka, zakka. Goɗɗo itta zakka ɗo, o anndi Allah no umri mo, haa larnda mo, o ɗowtana Allah, o ɗowtata Allah, o laara banni. O itta zakka ɗo, ɓernde maako ɗon seyi. Ngam to o itti zakka, ɓernde maako ɗon seyi ɗo, Allah senan nafsu maako, ittan solengol haa ɓernde maako, bee waɗango yimɓe hayru. Bee may Allah reenirta jawdi maako, e masiibo tawataa jawdi maako. Bee may Allah reenirta mo kanko haa nafsu maako. Deerɗiraaɓe, waɗane talaka'en mboondi. On hokka ɓe zakka deydey ko Allah may umri on hokka ɓe ɗo. On hokka bana no hokkirtee, ngam no mbarjaari dow maajum, mbarjaari maapindiri. Allah may ɗaɓɓitir ma huunde famarde masin. Haa booro pat hitaande, haa fiilita dala 5 Allah ɗaɓɓitir ma. Ɗo on a tawa goɗɗo waawataa hokkugo dala 5 haa boorowol. On haa hitaande fiilita de, Allah ɗaɓɓitiri ma, kanjum goɗɗo wi'a mi waawataa ittugo zakka. Min kam mi waawataa. Hatta yimɓe feere ƴaggaare maɓɓe yotti ɓe wi'a maani o, Allah may on o tagi yimɓe talaka'en bee marɓe, Allah may fuu timminay ɓe, min timmina ɓe to mi itti zakka na? Ƴaggaare, Allah reenu en. Deerɗiraaɓe, nonnon suumugo Ramadan, ɓii Aadamaajo ayna. Hijjugo suudu hormanteeru, ɓii Aadamaajo ayna. Kanjum ɗon nder ɓurduɗum rukunuuji Islaama. Deerɗiraaɓe, ɓii Aadamaajo haɓda fodde baawɗe mum, o ɗowtana saarooji maako. Sey to ɓe umri mo yeddugo Allah, ɗo kam o ɗowtantaa ɓe. E non bo wallugo banndiraaɓe maako, e waɗango atiime'en mboondi. Deerɗiraaɓe, ko en limti ɗo, ɗowtango saarooji, solugo sompo, waɗango atiime'en hayru, ɗo ɗum mbarjaari on, Allah hokkan ɓii Aadamaajo may hayru may daga haa duniya, daga o maayay o yi'an mbarjaari may. E non bo woodi ko Allah may sigata mo bo alaakhira, Allah may resana mo aljanna. O tammi heɓugo mbarjaari tilimndi. Ngam Annabi sallallahu alaihi wasallam yaqulu: "Ana wa kafilu yatimi ka hatayn, wa qarana bayna asbi'ai." Annabi sallallahu alaihi wasallam, min bee mo ayni atiimeejo, efti charge maako, nyaam maako, wer maako bee ko o janngata, min bee maako banni aljanna. Min bee maako banni aljanna, annabiijo wi'i. Deerɗiraaɓe, atiime'en jur hannde sey ɓe soowi baabaaji maɓɓe. Moy holtinta ɓe? Moy yaaranta ɓe nyaamdu? Ɗo pat sey en hiima deerɗiraaɓe. E nonnon deerɗiraaɓe, to ɓii Aadamaajo waɗi ko en wi'i ɗo, o ɗowtani saarooji maako haa deydey mbooɗeenga, o soni banndiraaɓe maako, waɗani ɓe hayru fodde baawɗe maako, o waɗani atiime'en mbooɗeenga, Allah hokkan mo mbarjaari daga duniya, o yi'an hayru may, bote may. E non bo Allah may siganan mo mbarjaari tilimndi alaakhira. E non bo to goɗɗo luuti saarooji mum, o ɗowtanay ɓe. O tawi banndiraaɓe maako, walaa ko yaali mo, kanko o wi'i o warti nasaara hannde. Hannde kam kanko e zurriya maako, debbo maako bee ɓikkon maako. O tawi hayru o waɗantaa atiime'en, sakko o waɗana yurumɓe. O haɗi hayru, o waɗantaa yimɓe hayru. Allah yaawɗinanan mo yanngada, o maayataa sey to o yi'i conséquence may. E nonnon bo to o maayi bo Allah may tammi mo yanngitugo. Deerɗiraaɓe, aynee hakke keddiraaɓe. Hannde deerɗiraaɓe, yimɓe jooɗo toonya keddiraaɓe maɓɓe bee toonyannde qualité feere feere. Daga yimɓe feere ilaaɗe maɓɓe on ilata yaha toonya keddiraaɓe. Ɗo waaji. Yimɓe feere waɗa hoolo radiyooji maɓɓe, musique ko Allah harmini. Ɓe waɗa hoolo may, doole ma sey a nana haa noppi ma. Ɗo pat ɗum toonyannde. Ɗo pat Allah yiɗaa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yaqul: "Wallahi la yu'min, wallahi la yu'min." Ɓe ƴami annabiijo: "Moy?" "Man la ya'manu jaruhu bawa'iqahu." Annabiijo: "Wallaahi oɗo o nuɗɗintaa. Wallaahi oɗo naa o muuminiijo. Wallaahi oɗo o nuɗɗintaa." Haa sigi nde tati ɓe ƴami annabiijo: "Ɗum moy?" O wi'i: "Mo keddu maako hisay torra maako." Deerɗiraaɓe, taata toonyu keddu ma. Mi ɗon reentina on deerɗiraaɓe huunde maapindiire masin, shirku billahi azza wa jalla. Ngam shirku ɗo ɗon firta tawhid. Deerɗiraaɓe, shirkuuji feere wanngi haa men. Ɗum walaano haa duuɓi saaliiɗi. Himɓe waɗataa ɗum hakkiilo. Goɗɗo wara tawa goɗɗo saani mum yahataa, saaniiji mum wonni, malla woni ma haaje feere, ɓe wi'a mo: "Wallaahi, min kam woni no waayni kam waɗi haaje maako humti. Mi anndaa a jaɓan na ko a jaɓataa na, mi anndaa. Ngam ɓe maa ɗon soobiri bee ustaz'en ɗo ɓadi ma ɓe deruta ma, ɓe wonna ma laawol." "Ɗumeejum?" "Wallaahi goɗɗo feere, saani maako o yiɗi kaza, kaza, o yiɗi examen, o yahi haa yenaande sheehuujo kaza, o tori haa ton, o wooki, o itti ceede, o hokki haa ton. Ɓe nokkani mo lesdi seɗɗa, o waati jiiba maako, o yahi o composi, o saali. An bo to a jaɓan, bismillah." Malla bo goɗɗo feere saani mum yahataa sam. Marché public o waɗi kaza, ceede maako ɗon bloki. O yiɗi o debloka ceede maako, o waɗi kaza, ceede maako omti. Sey a yaha rewa sheehu'en ɗo, a yaha a moyta kabriije maɓɓe, a tora haa ton, a tora ɓe. Haza shirkun billahi azza wa jal. Ɗo ɗum labbi on, yimɓe ɗon aawa nder juulɓe bee hakke mum. Ɗo shirku kesum, sey en wolwa haala may. Yimɓe warti ɗon yaha haa ton masin. Yimɓe feere lappa, yukka jemma jemma yahirta. Yaha yoɓa booro 5. To a wardi bee moota, booro 5. To a wardi bee moto personnel, booro 2. To a wardi bee clando, booro. To a wardi bee kosɗe, danɗari. Ɗume ɗo? Ɗo kam a yahata, a itta sheehu on tan e caaje ma. Goɗɗo nyoli naa hannde, a anndaa ma no o wontiri. O ɗon nder jahannama na, o ɗon nder aljanna na, pat a anndaa. A anndi na? O maayay o nafay ma, o maayi fuu o nafa ma? Aina Allah azza wa jal? Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i iza da'an. Allah wi'i annabiijo, to ɓe ƴam ma haala am min Allah ɗo, wi'u mi ɗon ɓadi, mi jaabana koo moy tornde mum. Toru Allah feere mum. A bee haaje ɗo, ummu nafu caka jemma, ummu nafu sulusu lel akhir. A tora Allah haajeeji ma. A waɗa sababuuji no waɗata Allah jaaba do'a ma. Himɓe acca rewugo kabriije. Himɓe acca yahugo haa juulurɗe mari kabriije. Ɓe ɗo ɓe nafataa. O nafay ma o geeto ma sakko haa duniya man, on ɗon nafa ɓe. Onon jogi charge maɓɓe. Onon nyamnata ɓe, onon yarnata ɓe. Naa banina. Law to o maayi bo, law hannde o nafa ma. Haa duniya an nafata mo, law to o maayi o nafa ma. O nafana hoore maako alakhira ɗon, haa amalu. A fota wi'a wayne ɗon aljanna, wayne ɗon yiite. Laaranay ma. Deerɗiraaɓe, mi ɗon reentina ɓe shirkuuji ɗo. Ɓe walaa anndal ɗo, hannde ɗo jaɓi ɗum ɓe, amma kanjum ka haaje am humta tan, mi mari haaje. Mi tori Allah, Allah jaabi do'a am. Min kam walaa ko yaali am be luttuka, ustaz. A wi'a shirku be naa shirku. Laa. To goɗɗo nyaami gaduru, o haaran naa haarataa? O haaran, amma Allah harmini kusel gaduru. Nagge to hirsaaka, to a nyaami, a haaran naa a haarataa? A haaran, amma Allah harmini nagge nge hirsaaka. Allah kay ma nyaamu hirsaange tan. Naa ngam a wi'a wayne waɗi haaje maako humti, wayne bo waɗi haaje maako humti, kanjum waɗi min ɗon rewa kabriije ɗo, doole sey mi ndilla haa maaje. Goɗɗo feere umma daga haa wi'a ma kay kabriire Mayganga on nafata. Mo Mayganga bo wi'a ma kay kabriire feere haa wuro kaza on nafata. Himɓe Ngawndere bo wi'a ma kay min ɗon mari kabriire amin haa fattude kaza nafata. Haa Ngawndere min ɗon mari kabriije ɗo hannde, kabriije tati deweteeɗe. Bamyanga min ɗon mari kabriije ɗiɗi, haa saka wuro min ɗon mari kabriire woore. Wa la hawla wa la quwwata illa billah. Walakinna akhrasal ulama, moodiɓɓe ɗo, kunnduɗe maɓɓe warti, ɓe wolwataa goonga. Hulan wolwugo ngam taata ɓe ɓerna. Hadha huwal haqq. Famadha ba'dal haqqi illad dalal. Ɗon woni goonga. Ɓaawo goonga sinaa majjere. Mo sali sala, mo jaɓi bo jaɓa. Deerɗiraaɓe, himɓe acca encouragego himɓe yaago haa buude'en. Ko moy yaha buudeejo, a ƴami mo haala saaniiji duniya ma, nyalɗe 40 Allah jaɓataa ma dewal ma. To ni a goonɗini mo bo, Allah jaɓa, Allah wurti Islaama sam. Ngam a wii mo anndata anndal birniingal ko luutti Allah. Walaa mo yi'ata ko warata janngo sey Allah. Deerɗiraaɓe, noy a yi'ata goɗɗo maayɗo a wi'a mo ni o, a ɗaafa kabriire maako, a wi'a o wallita ma, o humtana ma haajeeji ma, mettamɓeram tawi ma o huncana ma mettamɓeram may, saɗirma tawi ma o wurte ma nder saɗirma, o fooɗana ma hayru, o hokka ma saaniiji ma yaha. La hawla wa la quwwata illa billah. Hatta ma himɓe feere kam mbi'a ma kay naa non tan, o ɗo ɗon mari haaje a hirsana mo kam. O hirsata kabriire. Ɓe wi'a ma, to a waɗi do'a ɗo, ɓaawo nyalɗe 40 bo sey a wara a hirsa. Goɗɗo to wari ko mbi'a haa toy hirsata, mbi'a mo mbaala bo 40, bismillah, ndaa ɗo. Hirsanay mo, Allah wonaa non. Sadanatul qubur, himɓe andata kabriije may ɗo, kamɓe woni wuyɓe may. Ɓe ɗon hebbini. Mo yiɗi jaɓa, mo yiɗaa sala. Ceede ɗo ɗe yaha toy? Ɓe wasan ngaska ɓe ira nder kabriire may naa? Jiibaaji maɓɓe tan. Allah reenu en. Deerɗiraaɓe, taata goɗɗo tammora ko luutti Allah. Taata goɗɗo hirsana ko luutti Allahu azza wa jal. Taata goɗɗo wi'a huunde hisna mo ko luutti Allahu azza wa jal. To goɗɗo waɗi non, o waɗi shirku. Allah wii: "Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha." Allah ɓaŋiiɗo ɗo, o yaafataa no hawrana mo no famɗiri pat, o yaafan gaa'en bo ɗum haa mo o muuyi. Deerɗiraaɓe, reente saalugo keeri Jawmiraawo. Ko Allah haɗi ɗo, daaytu tan, haa nafsuuji, haa nafsu ma e nafsuuji yimɓe, e haa jawle ma e jawle yimɓe, e haa neɗɗaaku ma e neɗɗaaku yimɓe. Kuuje tati ɗo sey ko moye reenta. Taa toonyu hoore ma, a waɗa shirku, a hawrana Allah shirku. A toonya tagle Allah, a yedda Allah. Taata toonyu jawdi ma, a hoosa jawdi ma, a yara ko Allah harmini, a hokka buude'en, a hokka siirooɓe, a hokka jawdi ma ko a yaara ndi haa nafataa, taata waɗu banni. Taata bo meemu jawle yimɓe, jawle atiime'en, taata zammbu jawdi goɗɗo no famɗiri pat, taata ɓadu. Neɗɗaaku yimɓe taata nyaamu. Annabi sallallahu alayhi wa sallam: "La yadkhulul jannata qattat." Waadindiro yimɓe nastataa aljanna. Deerɗiraaɓe, hokke hakkeeji Allah dow mon. Ngam to a hokkaay hakke Allah dow ma, a zammbi goɗɗo jawdi maako, to a hokkitaay mo, nyannde darngal ɓe hoosan kuuɗe ma booɗɗe ɓe yoɓira mo. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, wa lillahil hamdu. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim. ونفعني وإياكم بما فيه من آيات وذكر الحكيم. أقول ما تسمعون، أستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الحمد لله الواحد الأحد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أحمد ربي وأشكره على نعمه وآلائه التي لا تعد ولا تحصى. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الإله الصمد. وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. En yetti Allahu azza wa jalla gooto, kanko tan feere maako deweteeɗo, o walaa ɓiŋngel, o walaa baaba, o walaa saaro'en, o walaa banndiraaɓe. Allah ma o nanndaay be ko moyjo. En yetti Allahu azza wa jalla dow neemaaji maako dow cilimɗi dow men. En fota en limta ɗi, en fota en heta ɗi. En ɗon seedi deweteeɗo be goonga sinaa Allahu azza wa jal. En ɗon seedi annabiijo maako Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ɗum jeyaaɗo maako, ɗum nelaaɗo maako. Kanko wannginani men diina. Allahu salatu dow annabiijo Muhammad e dow aalo'en maako e sahaabo'en maako e tokkiiɓe laawol annabiijo men booɗɗe ngam haa darngal. Ɓaawo ɗon, jeyaaɓe Allah, hule Allahu azza wa jal, be ɗaɓɓitugo ko yardinta Allahu azza wa jal, be daaytugo ko Allah harmini. Deerɗiraaɓe, annde nyalawmaare mon nde ɗo, ɗum nyalawmaare mapinndiire. Yette Allah foondi mon on yotti nyalawmaare ɗo. En wii Allah wii yawmul hajjil akbar, ɗum nyalawmaare hijjoore mawnde. Allah wii: "Fasalli li rabbika wanhar." Naafu ngam Jawmiraawo ma, e non bo looju. Moodiɓɓe: "فصل لربك", waɗ juulu layha, juulde layha on. "وانحر" boo bay goni on a layha. Deerɗiraaɓe, layhaare ɗo mari sarɗiiji tati ko moodiɓɓe laarata haa maajum, ko deydey ko wari haa sunna. To goɗɗo layhan huunde ɗo, sey huunde may yotta layheego haa shari'a, duuɓi maare ɓii Aadamaajo laara. Duuɓi 2, haa geelooɗi yotta duuɓi 5. Ngeelooba, nga layhataake sey to nga sukki duuɓi 5. E non boo, nagge boo sey to sukki duuɓi 2. E non boo, mbeewa sey to sukki nduuɓu. Mbaala boo sey to sukki lebbi 6. Ɗum on haa deydey ko laaran duuɓi. Sarɗi ɗiɗaɓo, ndabba hirseteenga ɗo, nga laata nga ɗon hisi aybeeji ko haɗata heɓugo. Aybeeji may nayi: layre wanngunde. No heftirta, waato nga fotay nga yaada bee dabbaaji, nga fotay nga durda bee dabbaaji. Layre wanngunde. E non non, nyawunga, nyawu maaga ɗon wanngi. Waato batte nyawu ɗon wanngi haa maaga, immaa nga ɗon wanngi haa nyaamugo maaga, malla boo haa yaadu maaga, malla boo ko luuti boo haa yaakeeji maaga. Malla bani boo nga ɗon mari ɗokkere, ɗokkere may ɗon wanngi. Ammaa to laati nga yi'ataa tan, ɗo boo he'an, ammaa wanyaama. Aybowol nayaɓol, laafunga masin. Waato nga walaa kusel ko peetel. Ɗo boo ɓii Aadamaajo deyta kuuje nayi ɗo. Ammaa to aybe ɗon haa noppi, malla boo haa luwol, kanjum kam ɗume haɗataa he'ugo kam, ammaa wanyaama. Deerɗiraaɓe, bani boo to ndabba nga nayi, won haa nyii'e maaga saami, ɗo fuu walaa ko watta, ɓii Aadamaajo layhan, ammaa wanyaama. Deerɗiraaɓe, ko a faamata layhaari, koo ndeye layhaari ɓuri wooɗugo, ɓuri tilmugo, ɓurata mbarjaari haa Allah. Koo nde layhaari ɓurata wooɗugo, ɓurata tilmugo, ɓurata mbarjaari haa Allah. Bana wiigo ni goɗɗo on mari bawɗe, kanko ɗo o waawi o sooda mbaala nga boor 100, o yaha o soodi mbaala boor 30. O boo ɗon mari bawɗe bana maako, soodi mbaala nga boor 100, o ɗon ɓuri mo mbarjaari haa Allah. Nde kam, nde dabba ɓurata wooɗugo pat, ɓurata mbarjaari. Deerɗiraaɓe, ko laarti haa layhaari fahin, goɗɗo layha yaake layhete. Ɓaawo to niini ɓe juuli haa juulurde, khutba timmi, ɓe timmini juulurde, ɓe juuli ni, yaake layhaari nasti. To goɗɗo waawi hirsugo ɗo, o hirsa bee junngo maako. To o waawataa, ɗo boo o umra goɗɗo layhana mo, o wona yaake o ɗo may layhata. To ɓe hirsani mo, o walaa ɗon sam boo, walaa ko watta. Hirsoowo may yaake o wi'ata to o walli ndabba: "بسم الله والله أكبر، اللهم هذا منك ولك." To nii o hirsana goɗɗo, wi'a: "اللهم هذه عن فلان، اللهم هذه عن فلان أو فلانة", o yecca innde goɗɗo may. Walaa ko watta. Deerɗiraaɓe, ɗon nder sunna o nyaama dabba maako may, o waɗa saahu, o waɗa sadaka. Ammaa goɗɗo warata ɓoltana mo dabba kam, o yoɓataa ɗum bee kusel. To a wii goɗɗo ɓoltana ma, yam mo: "Ndaa, mi yiɗi a ɓoltanam mbaala, ndaa boorowol." Ammaa to o ɓolti timmini, a yoɓi mo ngeenaari maako, a laari o talakaajo, te sahi boo, walaa ko watta ɗo boo. الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. Deerɗiraaɓe, huunde feere maa pinndire ko lutti haa nyalɗe ɗo, التكبير المقيد. Waato, ɗon fuɗɗa daga fajiri nyannde Arafa, timma boo nyalawmaare ragare أيام التشريق. Goɗɗo wi'a: "الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد." Ɗo wari, to goɗɗo bani he'anan mo. "الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد." Deerɗiraaɓe, ɗum nyalawmaare Allah jaabata du'aaje, en ɗon waɗa du'a, waɗe aamiin. Koo moy waɗa aamiin bee dedin no Allah woniri ɗum. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا وما لم نعلم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين يا أرحم الراحمين. اللهم انصرنا على أعدائنا، وأحسن لنا أمورنا، واهد ولاتنا لما فيه خير والصلاح في ديننا ودنياك يا رب العالمين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من شر كله عاجله وآجله ما علمنا وما لم نعلم، ونسألك من كل خير سألك منه عبدك نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من كل شر استعاذك منه عبدك نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ولا حول لنا ولا قوة إلا بك. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعزنا ولا تذلنا. اللهم آتنا ولا تحرمنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. لا حول ولا قوة إلا بك. اللهم يا إلهنا، نسألك يا إلهنا، تعلم سرنا وعلانيتنا ولا يخفى عليك شيء من أمورنا. اللهم اقض لنا حوائجنا، اللهم اقض لنا حوائجنا يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا منكم صالح الأعمال. Allah jaɓan min de min ɗen watta nyalawmaare ɗo, Allah jaɓan min de min kala wakkati pat. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.